Azul nnun. Manik s a ttḥḍun wansiwn n web tiguriwin n uzzri? Iẓḍar ad iyi tinit ar tnt ttḥḍun s ɣmkann ɣ kra n database nɣ kra n udasil n isfka. Rad ak iniɣ: imma iɣ llan kra n imswurin ɣ wansiwn ad n web gan id war laman? Iẓḍar ad zznzn isfka n middn, iẓḍar, ṭaq, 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 ṭaq. Rad iyi tinit uhu, rad swurin ɣar middn lli ur iẓḍarn ad skrn tiɣawsiwin. Rad ak iniɣ: imma iɣ ikcm kra n umsɣntf nɣ kra n lhacker s database nɣ adasil n isfka? Wayli, wayli, tama xir ṣafi, tafullust d lkmmun. Mac, mac, ay kan, ackid ad nẓr manik. Tma di ggutn ar tsmras ma mi ttinin OWASP, Open Web Application Security Project. Tawuri nns tga ad tasi taguri n uzzri, tskr as ɣaylli mi ttinin s tnglizt hashing, nɣ ar tt id ttasi, thash tagit, taguri n uzzri lli tskcmt zund Hamza Amaziɣ AP. Kraygat askkil ra yawi kra n umatar nɣ kra n uzwil. Ha rad darnɣ tili tguri n uzzri thashin. Aywa, aywa, ma mi kullu ra ɣaya? Fss awa, fss awa, ur ta akkʷ ismd wawal lli s riɣ ad t iniɣ. Taguri ad lli thashin, ur tufit tiwrit s tguri lli tskcmt, ur tufit tiwrit d zɣ tguri lli thashin, tiwrit d Hamza Amaziɣ AP. Anna f iɣ trit ad tsnflt taguri n uzzri n kra n wansa n web, ur ak id tṣṣafaḍn talli asn tuznt nɣ talli tskcmt i tizwar. Ra ak ttinin ila tsnflt s tayya, ad d tawit taguri n uzzri tamaynut. Acku ntni s ixfawn nsn ur ufin ad lkmn taguri ad n uzzri. Xamana mddakkʷl, tizi lli rad gɣ amsɣntf, rad dduɣ rad ẓrɣ agraw lli tasnfal n askkil nɣ manik s a snfaln tiguriwin n uzzri s imatarn nɣ manik s a skarn hashing. Aywa, imma rad kcmɣ s udasil n isfka nɣ s database, imma ar snfalɣ krari ɣ kcm s krari. Yalla. Awi a waccur, tlla yat tsɣnt yaḍn ar as ttinin salt, ar trnun imik n tisnt. Ar d ttasin taguri n uzzri, rnun as imik n tisnt, fad as thashin. Ɣinna tisnt ur d tisnt tisnt. Kra n uzwil, kra n tguri, kra, kra, kra. Iɣ akkʷ illa mad ikcmn s udasil n isfka nɣ database, rad irar taguri s ɣmklli s tt inn tkka. Mac ur rad issan mad igan taguri, ula mad igan tisnt. Hay, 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 imma ansa n web manik s a tt issan? Ansa n web, tizi lli tskart kra n tguri n uzzri, ar iskar tisnt nns, yajj tt id dars. Iɣ nn tskcmt taguri n uzzri, ar d ittasi tisnt, irnu tt i tguri nnk, irwi mayann. Iskr asnt ɣaylli s ar as ttinin hashing, zun iɣ tnit ar tt id thash tagay. Tikklt yaḍn iɣ rad tkcmt s umiḍan nnk ɣ wansa n web, ar tskcmt mayann. Ar d ittasi taguri lli asn tskcmt, irnu as tisnt, irwi tn, iẓr izd nttat ayann nɣd uhu. Tga tt ad tkcmt, ur tgi tt ad tiwrit, dark azgal. Hakʷ nni nɣin.